¿Imanollataq tëtecuna, mamecuna quecayanqui, wamracuna? Canan juc cuentontsicta wiyacurishun yo. Täcarayämï shumaq. Canan que cuentontsic jutin Ichic Ollqu. Tëtecuna, mamecuna, juc warmipash capunaq juc wawan. Tse wawanshi mitsicoq, siempri waran waran mitsicoq eucoq. Tse mitsiquicanqanchoshi, Juanitash jutinpis canaq, tse Juanitata yuripïcunaq juc ichicllallan jovin. Puca peqash canaq, aqtsanpis intiwanpis tsarinacoqraqshi, patsacamash canaq. Allapa shumaqllallan jovin. Tse jovinnash shumaq parleninwan Juanitapa shonqunta suwarinaq mitsiconqancho. Shonqunta suwarirnash apashqa juc paqtsaman, tsechosh juc paqtsa canaq. Tse paqtsaman yecaratsirnash riquecatsishqa tse Juanitata allapa shumaq riquesacunata, qoritapis, qelletapis chipapäquicaqta. Tseta riquecatsirnash shumaq parlapar parlapashqa, Juanitaqa yarparäquicashqa tse ricaranqancunaman, imano shumaqta riquecatsenqanman. Tseno quecaqllatanash ari shonqunta suwarir, ya ticrariyashqa amiguna, yanasana allapa cacuyashqa. Mitsiconqanchoqa pucllacur, täcur cacuyashqa pewan. Tardiyaptinnash eucushqa, pero Juanitata siemprish neq: "Juanita, paqtam yo imatapis apecallämunquiman, o imawanpis qam bañaquecamunquiman, ama yo tsetaqa rurecamanquitsu", nishpa siempri neq cada tardi Juanita eucuptin. Juanitaqa siemprish cada tardi cushishqa chäreq, cushi cushish chäreq. Mamanninnash ricapaq: "¿Imanirtaq que wawäqa siempri tseno chämun?" Y pachatapis manash, genteqa llameqnatsu, imepis pacha waqashqash chäreq mitsiconqanpita. Pero tse tiempocunaqa mananash. "Manam pachäpis waqantsu", neqshi "miquï" niyaptinpis, "uchupacurïquï" niyaptinpis. Tsenash yarpacachänaq, "¿Imataq pasacun que Juanitawan?" nirna, juc cutiqa mitsicoq jeqariptin qepanta ewashqa. Ewarëcarnash juc auquinwan topariyashqa. Tse auquinnash, "Au, mami, jucta nishqequi", nishqa. Tsenash, "¿Imallataraq, tëte?" niptinna nishqa: "Au, ¿wawequi Juanitata manacu ricapanqui imanotaq tse chämun? Tse wawequi Juanitaqa juc ichicllallan jovinwanmi cacun. Paqtsapitam yarqun. Weteque, mana creyimarpis, canan mas ewe ricaranqui, mä, imanoshi canqa mitsenqanman chärïcur wawequi", niptinnash eucushqa mamanqa. Änir ricarëcashqa. Ricarëcaptinshi, Juanita chärishqa mitsiconqanman. Tse paqtsapitana ichicllallan jovenqa pintiramushqa. Pintiramurnash Juanitata qayarishqa maquinllapa. Qayariptinnash Juanitaqa eqillapa ewar jeqarpuyashqa tse paqtsaman. Tseta riquecurnash mamanqa shonquncho llaquirnin, shonquncho piñarnin cuticushqa. "¿Cananqa imanotaq cashaq? Canan tardeqa yurïcamunqa, ¿cananqa imanotaq cashaq?" nishpanash tapupacushqa llaquishqana. "Au, quenomi wawäta riquecurqö, ¿imanotaq cashaq?" niptinnash warmi mayincunaqa willayashqari: "Upataq canqui, au. Bañequï, bañequï tse wawequita, rudawan y ajuswan mas bañequï, mä, imanoshi canqa", niyashqa. Tsenash mamäninqa waräninna Juanitata nishqa: "Juanita, qam mana paqacushpam eucunqui, eucunqui. Qamno carqa, noqaqa shumaq paqacurirmi eucoq cä mitsicoq. Shumaq paqacurir eucushqam shumaq, shumaq chärintsic mitsiconqantsicmanpis, imapis pasamantsictsu mitsiconqantsicchopis", niptinnash Juanitaqa mana munecanqanta änïcushqa mamanta. Mamannash änir bañecatsishqa. Bañecatsirnash wawanta despacharishqa. Cushishqa shumaq bañacurir jeqarishqa Juanita, jacuntapis matancarcur, wallqarcur, jacucurcur jeqarishqa, animalnincunata qaticurcur. Chärinqanchönash tse paqtsapita siempri ichic ollquqa pintiramushqa, qayarishqa. Juanita ewarëcaptinnash mäcurishqa asyaqtana. Tsenash balorta tsarïcurna tse ichic ollquqa witïcur Juanitata nishqa: "¡Ä, envidioso! ¡Ä, mala fe! Noqaqa allapam cuyarqoq, wellorqoq, canan quiquillequim oqraramanqui. Cananqa manam mas ricamanquinatsu", nicarllanash Juanitapa nopancho ¡pum! pashtecunaq, au. Mä tse canaq ichic ollqu diablu canaq. Mamecuna, tëtecuna, ama warmi wawequicunata cachayanquitsu, qarquriyanquitsu mitsicoq eucunanpaq, chusyaqcunapa, jallqacunapa. Tsechomi tentacioncunaman ishquiyan. Tsechomi imapis pasayan. Tsemi mäcoq mäcoqna cayänequi. Tsuriqui jovenyaptenqa, wawequi shipashyaptenqa, mäcoq mäcoqna canequi. Ama cachariyanquitsu japallanta mepapis tsepapis. Paqtam tse Juanitatano pasanman, tentacionman ishquinman. Tsetam cuentapänacurintsic, tëtecuna, mamecuna, yapenachiri imallatapis ari cuentanacurishun, porque cuentuntsiccunaqa canan allapa shumaqmi quecan, y que cuentucunawanmi une une awilantsiccuna, une une nunacuna willapämarqantsic noqantsicta, que cuentucunawanmi yachatsimarqantsic, warmipis ollqupis shumaq cawacunapaq mantsacurnin, imatapis ecatapis. Ewallä tëtecuna, mamecuna.